Чомаланы Хызырны къызы Алапай бла. Алапай, джаным, кёзюм, бир бек къууандым, игичиклей тураса, машаллах санга. Къалайды, къызларынг иги къараймыла санга? Къарайдыла, къарайла. Къалай, эгечимден туугъанла да къарайла. Ту машалла, ту машалла. Къызларым да къарайла. Бири-бирине ышанмай. Бири-бирине ышанмай, машалла. Алапай, джаным, кёзюм, бир хапар айт, ма биз джаш тёлюге, кесингден джаш адамлагъа, кёргенинги, сынагъанынгы, сабийликден башлап, Къарачайны юсюнден, юйдегинги юсюнден, ата-ананы юсюнден хапар айта кел да, бу сюргюнню да эсинге бир тюшюр, джаным, кёзюм. Мен тынгылап турайым. Айт да бар, аллындан башлап. Ма бу Бирлик элинде туугъанма кесим. Бирлик эл, уллу эл да тюл эди, гитчерек эди. Атам оноу этип, Бирликге тюшюрген эди миллетни. Атам председатель эди. Кёрген кюнюм джангыз ол заманда. Ансы андан сора мен кёрмегенме. Ма алай атам председатель болуп тургъанлай, эки къарнашым армиягъа кетди. Ючюнчю къарнашымы Прилескадан мал кюте тургъанлай алып кетдиле. Аллах, Аллах. Анам бла келин ызындан чабып, азыкъ берип, кийим берип, башха берип къайтдыла. Бир заманда къайтарып, къайтып келди къарнашым. Ой, къалай къайтдынг, къалай болдунг, не болдунг? Бир заманда бир оруслу атама тюбейди. Городда тургъа сюймейме, элде тургъа, бир айгъа манга бир квартир тапсанг а, дейди. Ой, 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 мени юйлерим эркинди, кел, тур, дейди атам. Эки къызым бар, хозяйкам, кесим, дейди. Келеди. Бир-бирисине кирген эки юйюбюзню береди. Ма, туругъуз, къаллай бир турсагъыз, не берейим, бир затынг да керек тюлдю. Мен кесим рысхымы сау ашайым, юйню хакъын алмайым да, дейди атам. Атам аман адам тюл эди, аман да демейди киши да. Ма алай эте тургъанлай, оруслу кетеди, эки къызын къоюп кетеди. Аманат этип мени атама. Кетебиз деселе, Хызыр, быланы ашырырса сен, деди. Андан кетебиз деселе, атам элтип ашырып келди. Ма ол оруслу мени къарнашымдан аныгъа тюбеп къалгъанды. Ол Прилескадан алып кетгенлерине. Къайда тюбегенди? Къайда эсе, къазауатда? Къазауатха бара тургъанлай. Хы, джолда. Алайда ол, аллай, тамада болгъанды да. Хы, тамада болуп келген сизге. Тамада болгъанды, оруслу. Сен Хызырны джашы тюлмюсе, деген. Даже ма алай картха тюшюп кетген эди. Мени ол къарнашым да, атам да, анам да, келинле да, оруслу да. Ол серликге бир къара. Сен Хызырны джашы тюлмюсе, деген. Хызырны джашы, нанымыса, наныма. Да сени къазауатха алып бара туралла. Ары-бери этип, бир зат этип, аны ызына къайтарып ийди ол. Машаллах. Къайтып келди юйге. Энтда ийип къоймасынла, эркин айланма, дегенди ол анга. Ма алай эте тургъанлай, кёп турмай, фашистле келдиле. Ала келдиле да, атам конторгъа килит салып, ачхычын алып келди. Сакъалы ма былайгъа джете бир киши, сакъалы болмагъан бир киши келдиле. Хызыр, конторну нек этгенсе? Да ачып кетсем, сабий-мабий ачар, эшек кирир, ит кирир, конторгъа адам салсагъыз, ма ачхычы. Кесигизге берейим, дейди. Огъай, ишле. Ишлерик тюлме мен, дейди. Къалай ишлеп тургъанса, дейди. Оноу этип тургъанма, оноу бла. Сен ол сыртха бар, сен бу малны кют, сен бар, бар, кет деп, аузум бла. Ансы окъууум да джокъду. Тилим да, орусча джокъду деп, атам да болмазгъа дыгалас этгенди. Сен бу кърал былай къаллыкъды деп этесе, деп атамы къоркъутургъа умут этелле эки киши. Къалсын, къалмасын, манга не башхасы барды? Эталлыкъ, ишлеяллыкъ тюлме, дейди. Алай эте тургъанлай, кетелле. Хо демегенлей. Кече эки партиец келелле. Бири кесини тукъумундан, Чомаладан. Хызыр, былай-былай айтхан хапарлары бар санга. Бизге бир сакълар эдинг, бизге бир кюрешир эдинг, болсанг а, дейди. Къайдам, къартлыгъымда не болама, не къалама, дейди харип. Бара къоймаса болады. Болады да, бир кюн эки сапилак келелле, къарачай джашла. Юйге кирит нек салыннган, дейле, юйюбюзге. А не ишинг бар сени анда, дейди мени эгечим. Къазахстанда ёлген харип эгечим, ол. Ач къой эшикни. Иеси джокъду, нек ачама? Келиними юйюдю, армияда къарнашымы юйюдю. Аны къатыныны юйюдю, дейди. Сора не эте тургъанлай, атам келиб къалды. Итден, эшекден туугъанла, аллайла, быллайла. Чарыкъларыгъызны сиз киялмайла, шкокну сиз кётюралмайла, сизни бир этдириб айланнганла, аналары алай-былай болсун. Сыртдан къораб кетигиз, дейди. Ачхычны бери келтир, къызчыкъ, дейди да. Не, обыск этергеми келгенсе мени юйюме, ма, кир, дегенде айтады. Ол бир эшикни да ачады, бир эшикни да ачады. Къошха кирген итча болуб, ол эки джаш кетелле. Кесесин кесин ашагъан деб, къайры чабасыз, дейди да. Ол огороддан келе тургъанлай, мени атам бир къатынчыкъ джекетин тешиб, хурджунуна бир акъ затын салыб, атам кёрюб келе тургъан. Ташны юсюне салыб, алайда. Не этесе, дейди. Аланы къолларындан ёлгенден эсе, башымы суугъа атыб, былайда излерле деб, къагъыт джазыб салгъанма, десе, урушуб алыб келеди атам аны. Аллах, Аллах. Мен болгъанча болурсуз сиз да. Сизни амалтын киргенме былайгъа, деб, юйюбюзню тюбюнде оруслу бар эди, каналгъа къарагъан. Алада киргинчи юй болгъанбыз да биз, алада къойгъан къатынчыкъны, мен юйге чыгъыб келейим, дегенди да. Сора джашланы кетсе, эгечим ийген, алайда тиширыу барды, ал да кел. Алыб да келди. Бир ариу алаша къатынчыкъ. Ашатды, ичирди. Энди, дейди, кече быланы аналары биргенге джата туруп, чардакъгъа чыкъ. Былай-былай этгенлей, эки сапилак келип, энтда алай бирге табылырла, дейди. Юйде, ансы, юйде кёпдю. Тоба, тоба. Дейди да. Чардакъгъа салады аны. Ол кече келген ючюнчю да бир къошулады да, подвалгъа салады аланы да. Ашата, ичире, ала, была. Дагъыда бир тиширыуну табып келип, сора тиширыуну дары миндирди да, анам дары мингенин къойду, экиси бир болгъанларында. Экеулен келелле дагъыда салып. Хызыр, бизге не оноу этесе, къайры къачайыкъ, къалай этейик? Да сизге не оноу этейим? Подвалгъа сыйынныкъ, сиз тар. Ючеулен барды. Къайшау къулакъ деп барды, ма мында башыбызда. Къайшау къулакъда къошуну артында бир киши да билмеген дорбун барды. Ол дорбуннга элтейим сизни. Кече бир аланы дорбуннга чыгъарып, бизни уахапбигибиз ичинде туруп тургъан къошуну, къачда кюз бара, джай бара, мал бара, бара тургъанла. Алып барып, аладан да орунла берип, ашарыкъ берип, ол эки адамны алайгъа салгъанды. Сора кетгенди, андан бир кюн 16 джыл болгъан къарнашым бар эди. Андан алагъа азыкъ иеди. Сора атам, анам айтханын бюгюнчюге унутмай турама. Ай, аман этдим. Джашлыкъ этип, къайры бараса, бай бала, деселе, былай-былай барама деп къойса, аман этдим аны ийгеними. Бир адамгъа тилемей бир къайтса, кесим элтип турур эм, дейди. Келеди къарнашым, кишиге тиледингми? Огъай. Былай-былай баргъанма деп, бир кишиге сагъынма. Не сабийлеге, не сюйюуге, дейди атам. Огъай, огъай, дейди. Бизге да айтады. Бизде адамла бар деп, бир кишиге сагъынмагъыз, джукъ айтмагъыз, дейди. Алай эте, хар адамдан асырап турады. Къарачайламы болгъанла ала? Къарачайла, партиецле барды. А, партиецле болупму къачып айланнганла, джарлыла? Атанг къайда ишлей эди, председатель болуп? Бирликде. Колхозму эди, сельсоветми эди, не эди? Бирликде колхозчукъ эди. Колхоз да? Председатель болуп ишлей эди. Сора? Ол, сора бир кюн атам Мирала шахардан келе тургъан джагъа бла. Келе турса, бир адам ташны тюбюне букъгъан. Тоба, тоба. Не зат болду бу деб къарайды. Къараса, бутундан къан бара. Ой, да, да, бир адам. Ой, джарлы, сен не болгъан, не болгъан, дейди. Ургъан этдиле да, уругъа къуйдула да, алайда уруб, урус къабырланы къатында. О, ма мында Къарачай шахарда? Ма, Къарачай шахарны къатында урус. Былайда да ургъанмы этгенле? Ма алайда юч уругъа къуйгъанла. Ма былай къангъаны кёнделен салыб. Кимле ура элле? Немсаламы, къызылламы? Немсала, немсаланы заманы. А солдатланы ура элле? Къарачайлыланы бош бир-бирин къырдырыб, бир-бирин тил этиб, тутдуруб, не, тил этиб. Тил этиб, бир-бирин тутдуруб. А, ала, аны бизде, элибизден, Аллахха шукур, атам бирин да бермеб, бирин да тутдурмаб. Аллах, Аллах, кеси Аллах. Къурудукъ, арыбансы. Аллах, Аллах. Сора бутундан къаны бара. Сора айтханды. Былай, былай, алай хапар айтыйла. Сухара бла байлагъанланы къолларын алайда ургъан джерде. Яни, къачар да, галас этер деб. Джан аурутхан адам болгъанды деб. Аллай бир болгъанды, кесин тешген, къариб, къолларын ычхындырыб къачхан экен. Къачса, артындан ургъанла да, бутуна тийгенди. Бутуна тийсе, этерди къайры. Сора айтханды. Бу суудан ары бир ёталсам деб, барайым Мерген ишге. Да, харип, сен суудан къалай ётдюнг? Атам тартыб алгъан, ич кёлеги бла байлагъан аягъын. Сен суудан ёталлыкъ тюлсе, мен кечиуден ётдюрейим. Мин бери сыртыма, дегенди да, мингенди да ётдюргенди. Тегейли уа джыгыралары эди да, атамы. Бир тегей юйге баргъанды. Ашаргъа неге къуярыкъ эсегиз да, бир айран усаб да къуюгъуз, бир гырджын-мырджын да беригиз. Бир джарлыны алыб барама былай ары, дегенди да. Бир таягъынгы да бер, мен санга таякъ берирме, юйде таякъла барды, дегенди да, тегейлиден. Кишини къолуна таякъ да бергенди. Энди башынга мадар эт. Мен изленирге боллукъма. Сора? Мен изленирге боллукъма. Ызыма къайтайым мен. Сени да къачырыр эдим. Как раз атам да келгенди юйге. Излеб келгенле атамы. Былай къачхынчы барды. Къараргъа келеди. Охо, охо. Уже аны, уже джетдиргенле аны да. Мен къайры къарайым. Къарагъыз, къаралыкъларыгъыз, полицияларыгъыз бар, дегенди атам да. Сатлыкъла, ай, анасы. Сора эртден-бертде, осал адам эди, бир адам келеди. Наны къайда, Айшат, дейди анама. Джокъ, къайда. Бир гётюр да, не болгъанды? Къачхан барды, аны излерге керекбиз. Къой, джаным, къой, къой, муну къой, муну къоюгъуз, дейди анам. Иерге сюймейди да, къоймайды, алады да кетеди. Сора атам айтады андан джашыртын. Ызын ызлаб барлыкъды, дейди. Къаны да боллукъду, ызы да боллукъду, чыгъыб, чыкъгъа тюшдю, деген. Джанлатыр къайгъы эт аны, деген. Барыб, ызын ызлаб барыб тургъанла. Ызлаб барыб турсала, ызындан алышдыргъан да ол уллуракъ адам, мени къарнашым а 19-20 джыл болгъан. Былай ары ыз кетген деб, бир джаныуарланы кёргюзтгенди джашха. Энди, машалла, экибиз да былай неге барабыз? Былай барайыкъ. Не былай? Энди кюн батхан заманда айландыргъан кишини. Кеси урусчугъун ызлаб барса, ташны джанына къысылыб тура, дейди. Джылады, дейди, хайыр. Джылама, менден санга хата джокъду, дегенни айтдым да, дейди. Эртден-бертде ятханды да, дейди, джукъ да ашамагъанма, тапхадан гырджынчыкълай эт, сууругъун былайдан алгъанма да, къолумдадыла, дейди. Сора ол атамы ич кёлеги да къан алай тургъанлай эди. Ол да тешиб алгъанды ич кёлегин. Аны алгъанды да, таш тюбюне тыкъгъанды да, чапыракъчыкъла алдым да, дейди. Джуудум, суучукъ барады, дейди. Былай-былай джылытдым да, джарасына салдым да, ич кёлегим бла байладым, дейди. Аман башынга къарыу эт, мен аны алып тюшейим. Ол тюбесе, анга къарыу эталлыкъ тюлме, мен сени уруб къоярыкъ, дейме да. Къымылдамай тур, мен аны алып тюшейим. Ма муну да аша, суулукъчукъгъа да суучукъ ала да, барырса бара джеринге. Барып ахыры Теберди башында да къарнашы болгъан къошда, алайгъа баралсам деп чыкъгъанды. Къой, Осман, къой, ачдан да ёлдюм, дегенди къарнашым. Биз аны табарыкъ болмазбыз энди. Кетейик, аргъан да этдик, дегенди да, сора кетейик, дегенди да, кетгенди. Ол джарлы да баргъанды да, зауатын тапханды. Ма эки къарнашларым да джар ариу болгъанча, беш къарнашым бар эди. Ариула, джигитле, игиле. Машалла. Юч къыз бла беш джаш эди. Сегиз юй. Къазахстанда бир эгечибиз ёлдю. Эки сабийчиги бла. Эсинге бир тюшюр, Къазахстаннга къалай ашырдыла, ол келген кюнлерин, къайсы элде джашай эдигиз? Бир хапар айт, къалай эди ма ол кюн? Къачда, къач эди. Къач, ноябрда. Энди къач эди, чюнкю келдиле къучукъаллыкъла. Эртден, ну, къалай, сизни юйге къалай келген? Сен кесинги энчи юйюнгден хапар айт. Бизде, ма алай бизни тюбюбюзде тала бар эди. Алайгъа бир танкаланы, бир затланы салдыла. Келдиле да башхабызны. Къызылла. Немсала. Башхабызны урдула да. Аланы башына-башына салдыла. Ахтер къарыу не? Бугъундургъан этелле танкаларын. Самолётдан бугъундурдула. Сора? Алай этип, талай заманны турдула. Андан туралла да, къучукъала кетерик, ёзлерине кетелле. Кетселе, къызылла келселе, игилик этген эсенг, ма санга, дейле да, атамы туталла. Ол къралгъа ишлеген этгенсе, дейле. Аллах, Аллах. Атамы тутсала, ол асырагъан адамлары, къагъыт джазып, битеу къол салып. Бошлаталла. Биз аны алайда къоярыкъ тюлбюз, бизни амалтын келгенди, бизни асырагъанды деп келтирелле да, юйде келин бар эди, анга окъутады бири. Бирин сакълап турабыз, ол келип къол салый эсе, элтип берликбиз, дейди. Аны экинчи, ючюнчю кюнде кёчюу чыкъды да, кёчдюк да кетдик. Къарт да кетди, джарлы киши. Эртден да танг аласы бла команда бердиле, чыгъыгъыз. Ма алай элни къыйырына джыйдыла. Бир алайда къарнашым къошдады, 16 джыл болгъан. Джыладым. Хызыр тюрмеде къалды. Байбала уа къалай этерикди? Ма, дейме кесиме. Байбала къалып кетди да. Ан ол къайда турлукъду, къалай боллукъду? — дейме да, джылайма. Джыласам, келликди, келтирликле. Аны дейди. Сора былай кел дейди бир заманда. Тёбени башына миндирет да, тегейледи, талай джашны алып келе къошдан. Майна, Байбала келе турады. Келдиле. Хар ким юй эли болгъаннга часылды болуп, Останланы Хамит деп бар эди, харип, аскерге да барып келген эди. Ишлеген да эте эди. Юч баласы бар эди. Къатыны ол сагъатда къозлаудан ёлген эди. Аллах, Аллах. Джети пай болуп, юч баласы юслерине джабышдыла. Бюгюн да кёзюмден да, эсимден да кетмеген бу. Ала ючюсюн юслери атып, солдатла алдыла, кетдиле талай. Аллах, Аллах. Къарт аналары къарап турду, харип. Барып бирге бир элге тюшдюк. Эшелонда бардыкъ, барыбыз да, элни адамы. Бир джерге Эшелонда кёп адам бармы эдигиз? Ауругъан, ауушхан эшелонда. Эсинге бир тюшюр, ма ол вагон къалай бара эди, адамланы ишине? Ауругъан адам болмады. Джангыз бир къарт бар эди. Къарт, эки къарт, бир къарт къатын, къарт атамы эгечи, аны эри бла кеси болмаса, алай къарт да джокъ эди эшелонда. Экиси былай, эме, къартыракъ эдиле, ауругъусуннган эди киши. Алай а барып тюшген эди. Барыбыз да ол элге тюшюп, ол элде бир баргъаныбыздан сора бир 5-6 айдан ёлген эди. Къайсы элге тюшдюгюз Къазахстанда? Къазахстанда Красный Яра деп бир селочукъгъа тюшген эдик. Къалай? Красный Заря деп. Джая? Красный Заря. Заря? А, Красный Заря деп элге. Меркенский район эди. Меркенский район? Хо. Меркенский район эди. Сора... Къазакъ элмиди, орусламы бар эди, или джыйымдыкъ? Къазакъ, орус затла, бир башха миллет да джокъ, къазакъла аз эди. Къалай тюбедиле? Не? Эсинге бир тюшюр, къалай тюбедиле къазакъ къарнашларыбыз? Эки адам дейдиле, аман адамла. Ну, тюбеген сагъатда къоркъгъанмы элле, адам ашаучу келеди деп? Эм, арбала пистиклеринде да бир шейлери бла станцияда эшелондан тюшюрселе. Сакълап тургъанла. Бир ышагъыулу, къазакълы, къазакъ деп да айтмазча, бир адам. Бир, эки, юч деп, малланы санагъанча санап, миндирди арбалагъа бизни. Сора арбачыгъа сорду. Анам, бу киши не зат дейди, председательди, колхозну председателиди, колхозбуз деди. Алып бардыла, хар кимни бирер юйюн бошатып, бирерге салдыла. Бизни былай бир уллу юйге, гитче юйюне, кеси бир къарт къатын бла, джаш къатын. Ол къарт къатын джылайды, хаман джылайды. Мени къарнашым ариу айтады: «Нек джылайса? Биз да адамбыз. Бизни да элибизден, джерибизден чыгъарып алып келелле. Эгеч-къарнаш болурбуз, джашарбыз. Нек джылап тураса?» — дейди. Эки балам армияда тасды, дейди, харип. Къатын, джаш къатын, къарны бар. Джашым армияда, дейди. Трактористлеге поварды бу, дейди. Къарны барды муну, дейди. Джылама, деп, къарнашым ариу айтады. Сора ол къатынны джатар заманы джетип, анасыны эгечи келип алып кетеди. Сора къатын айтады: «Ма былайда, быланы ашайла, ма анам бла олтур, анам бла. Бир тилигизни ангыларсыз, бир ангыламазсыз», — деп, къарнашым ариу айтады. Сора бир кюн харипчик ашай тургъанлай, тюйген джерин этеди анам. Келиси бар эди къатынны, аны бла тюйюп. Ла кебек къалды болуп. Тым деп къарнашым да, ол да не, наны, балам, текеле болдукъ, деп да бир кюлдюрген этди, харип, ол къатын. Сора айтды: «Адам ашайсыз дейле да, къоркъуп джылап турайым». Ол джылауну чурумун табылды. Энди билдим сизни ким болгъаныгъызны. Сабийле да келип мында джатсынла мени бла да. Анда кёпсюз. Ол да сыйыналла да, дейле да турабыз. Бир джангыз къазакълы бла бир дауур да, бир сюйюр да болмай, эгеч-къарнаш болуп джашап турдукъ. Сора бир кюн, кюнлени биринде, ма председатель, къатыны парторг. Бир мал да бар, бир машок шекер да бар, эки машок ун да бар, алып келдиле. Ана, дейди анама, разы болсанг, биз бир зат тилеп келгенбиз, дейди. Да болгъан зат эсе, неге разы болмайма, балам, дейди. Бу мени хозяйкам, дейди. Балабыз джокъду, дейди. Ма былай къарап, хыйсаплап айланама сиз келгенли, дейди. Барыгъыз да джигитсиз, бары да джигит, дейди. Алай а сени балаларынгы бек сюеме, аланы джаратама, ала игилле, дейди. Наныны манга эмчек джаш этсек, дейди. Ким огъай дейди, балам, ким огъай дейди. Барсын, къарасын, джарасын, дегенни айтады да. Ол малын да кеселле, ашаталла. Ма ол председатель бизге ачлыкъ кёргюзтмеди. Сау къаллыкъ. Машалла. Келгенлей, баргъанлай, мал ийип, ун ийип, хауунну, харбызны заманында арба бла джюклеп ийип, наныны, къарнашымы, джаш этип, элтип, юйюнде мал кесип, къурманлыкъ этип, юсюне кийим алып, ол да барып, бетинлигинг бармы? Акъсакъалды ийип да кетейик. Сора праздник болады, 1-чи майны кюню. Андан джыйылалла, анда кеслери четелле. Мени ол къарнашым атда ойнайды. Ой, къууаналла, ёлелле. Аллай иги джашым бар мени, деп, ол председатель келип, уппа этип. Сора бир уллу къазакълы келди, бир элден бир элге тутаргъа. Аны тутарыкъ мени къарнашымдан сора джокъ. Сора мен атны башын тутуп турама, былай къарнашым айылларын бошлай турады атны. Председатель келип шыбырдады. Балам, ол уллуду, ол палуанды. Ол жыгъып къояр сени. Арыгъан да, атда ойнагъан да дейим да, туттурмайма, дейди. Башын алыргъа излеген. Не боллукъду, жыгъылсакъ, жыгъылдыкъ, жыкъсакъ, жыкъдыкъ. Бир алышып кёрейик, дейди къарнашым. Балам, жыгъылып къалырса, дейди. Сора уллу къазакълыны айландырып берди жерге къарнашым мени. Аллах, Аллах. Ой, анасы къатын урлукъ, жетип, не тиширыу, не киши къалмай, аныкъ этип, анга эте-эте кюрешип, алай къууандыла сора. Палуанны жыкъгъанды, палуанны жыкъгъанды наны деп. Ма алай этип, эгеч-къарнаш болуп, ала бла да сёз, дауур болмай жашадыкъ, кетип башлагъанлайыбызгъа, харип, хоншуларыбыз жылалла. Кетесиз энтда. Да алайды. Эгечим, ма энди сиз ачлыкъны сынамадыгъыз. Ачлыкъ сынап, ауушханла, ёлгенле болгъанмыды элигизде? Башхала? Элигизде ачлыкъ чекген, ачдан ёлген болмады. Не, аурууладан ёлгенле болгъанла? Не бла болмады. Мени къарнашым бла аны тенги. Ала болдурмалла, шу ачлыкъ келтирмелле. Машалла, машалла. Кетип, къайдан болса да бир зат алып келип, къашыкъ юлюш этип берип, сора бир хоншубузну жашчыгъы келеди. Анам, дейди анама, наны эт келтирмей къоюпду, дейди. Балам, келтирсе, туугъаныбызгъа берген тенги бир береди, бизге да келтирмегенле, дейме, дейди анам. Къайда, сауутларыгъызны берип, бир сыт жол жугъусу бар эсе, деп да. Кюлдюле ала да. Ма алай этип, жуккаладан ишип деп, бир тенги береди, харип. Ол анда ауушда уруп. Ма ол экиси ол элге ачлыкъ келтирмегенле. Артыкъсыз да председатель бизге ачлыкъ кёргюзтмеген. Сора юйню иеси къатын, наны, балам, былай кел, дейди. Барады, паласын бир алады да юйню тюбюнден. Урууну ичинде будай. Бир ариу акъ будай. Будайны бери къотарыгъыз да, тартдыр, дейди. Къотаралла. Алты-жети машок болады. Тартдырады да келеди. Юйюнге салайыкъ, биз да бир машок алайыкъ. Огъай. Барын да юйге салыгъыз. Мен да сизни бла ашайма. Керек тюл дегенни айтады да. Сатарса, буржугъунга жаратырса, кесинге сат, деп кюрешди къарнашым. Бирден эки болмады къатын. Турдукъ ма алай 2 жыл ма алай. Сора экинчи жылында ол къатынны эгечинден туугъан. Бла эгечим бий эди, къыргъыз къатын эди къатын. Къыргъызиядан келгенле деп алып кетдиле. Юйюм сизни болсун, мен да сизни болсун, деп да, юй эскирек болуп оюла башлады да, саман этдиле да, юй ишледиле. Башын жапды, терезе, эшик салдыла, сюртюлмегенлей. Зафермат деп бир киши келди. Хахай, келигиз, доюн гуртда ишлейбиз. Тутдула да ары бардыкъ. Бир къарнашым ийнек кютеди, бир къарнашым ийнек сауады, бир къарнашым сют ташыйды. Машалла. Биз да ийнек сауаргъа юренебиз деп айланабыз, эгечим бла мен да. Эгечим ёлген, хариплери да ёлген. Аллах рахмат этсин. Аны бла сакъ жашчыгъы къалгъанды. Аны мен да сыртыма кётюреме. Алай талайда бир талай жыл жашасакъ. Былай ийнеклени тюбюне жабышып туруучу. Анам бла эгеч бла къарнашдан туугъан. Келе туруй эди. Къат жайла батдахны алып келеме, дейди. 7 жыл туруп келгенди уллу къарнашым аскерде. Аллах, Аллах. 46-чы жылды. Былай. Чапдыкъ, чапдыкъ, харип, арабызда суу бар эди. Сууну жанында сюелип туруй эди. Къарнашым бу жабыуну атха, чабып бара эди аны бёлектирге. Эди. Элден жыйылдыла, миллет ашау-ичиу этдиле. Сау 7 жылны туруп келгенле уа. Сора бригадир келди элден. Зафер магъа айтады: «Сени адамларынг жетишимдиле, Байбала бла наныны манга бер», дейди, мени эки къарнашымы. Ала кетселе, ким ишлерикди, деп унамайды. Сора ол аскерден келген къарнашым айтады: «Былай джыйылып турмайыкъ. Барыбыз да юйге барайыкъ, юйню да сюртейик, юйню да битдирейик», — дейле да. Эки къарнашым, аскерден келген да, аны къатыны да бизни бла турады да, харип, бети-джюрню бизни сакълап. Эгечим бла аналары да кетелле. Анам, мен, о сют ташыгъан къарнашыбыз къалабыз. Биз да ишлей турабыз да, биз да джыйылабыз сора юйге. Келин да алабыз ол къарнашыма. Тура туруп, тыкъсып башлайды келин. Биз озсуз джюрюрге амал джокъ, эркинлик джокъ. Къыргъызияда къарнашы барды. Къарнашымы бир кёрсем, ёлсем, ёлдюм демезме деп, келин. Салалла да баралла. Комендант бла таныш болгъан элле да. Комендантха, Ташкентде келинибизге вызов берип, аны келтирирге деп, орусну тутуп, тонгуз алдырып, базардан, ол анам бла эгеч бла къарнашдан туугъан дегеним. Экиси да, къарнашым да, ол да. Тонгузну алып барып, вызовну алып, келтирирге. Ма андан сора шагърей болгъан элле да, ол комендант Найсала Детиев. Барады да, къарнашым, Фрунзагъа барып келирге вызов берсенг, дейди. Берди. Келин да, ол да кетелле. Сора мал кесед харип, къарнашы. Киеуюм келгенди, эгечим келгенди. Келигиз, олтуругъуз, ашагъыз, дейди да. Къолума артыкъ алсам, дейди, къарылырма да адамны къарагъанындан деп, ызына салып къояма, дейди, къарнашым. Бир адам былай манга къатхан да къалгъан, дейди. Адам меннге джукъ ашатырыкъ тюлдю деп, бир джаным айланама, эшикге къарайма. Ненча къарасам, былай къарап турады, дейди. Тоба, тоба. Сора туруп келип къатыма олтурду, дейди. Сен сыртда чыгъып бара, тегей башында, таш джанында бир адамны кёргенме деп айтады. О, бир къара, аллай бир заман ётюп, не? Ой, къайдам деп айтама, дейди. Тоба, тоба, тоба. Суулукъчугъунгу, бир азыкъчыгъынгы бергенме деп айтады, дейди. Аллах, Аллах, Аллах. Ха, деп сора сагъатда эсиме тюшеди, дейди. Ма ол менме деп айтды, дейди. Тоба, тоба, тоба. Машаллах. Чырт деп эки бетимден да ёпеди, дейди, харип ол киши. Сен ол кюн мени джарамы да байлап, бир киши байлагъан дегенимде, ол мени атамды дединг. Аны да таш тюбюне тыгъып кетди, дейди. Экинчи кечесинде, эртеси кюню ол да мал кесед, кийимни да, костюм да кийдиред, ма былай, машаллах, болуп келеди деп келдиле харип. Ту, машаллах, ту, машаллах. Алай болгъанлыкъгъа, аны ол бир джерге, атамы джарлыны тутдула да, ол партейцле къарыу этгинчи къалды. Къайтханмыды? Не? Тутулгъан джеринден къайтханмыды атанг? Къайтмай, былайда Къарачай ичинде къалып да кетди, биз кетдик да къалдыкъ, кёчдюк да. А, ауушханмы этгенди, или? Джокъ, джокъ, къайда къалды? Табылмайды, билмейсиз. Табылмадыкъ, билмедик, къайда къалды. Да этген болла, миллетни этгенча. Мында къалып кетди да. От тёбеси боллукъла. Бир ыйыкъны артхаракъгъа болса, кёчюу. Ол коммунистле бир къарыу этерик элле, партейцле. Ол асырагъанла. Бу сатлыкълагъа адам не этсин, не? Сатлыкълагъа адам не этсин дейме? Сатлыкъланы тиллери бла, тиллерини ууу бла ненча адам джан берген кесибизден сатлыкъла. Биз не элден... Бюгюн бюгече да барад сатлыкъ иш. Бир адам да ачымады бизни элде, бир адам да ёлмеди. А эл элни ол кеслери къырдырып къойдула. Юч уру этип, ма алайда, юч уругъа къуйгъанла. Къой Аллах, ды, ды, ды. Аллах къурутуп къоярыкъла. Даже Къарачай джашла ёлтюргенле, ма аланы. Аллах, Аллах. Джанчаладан да озуп. Ма Къасхан джаш айтды, дейди. Аллах, Аллах, кёрдюнгмю? Ма алай болуп, мен кёрмеген джокъ. Бек иги семья эди, аман семья тюл эди. Бизни таныгъанладан, бизни билгенледен, ма бу элде къалгъан, Бирликде, Бирликде да тюл болады, ма бу Джангылыкъны къыйырында Баттай бла Джаухарат. Ма ол экиси менден эсли. Ма алай бизни билген, андан сора бизни билген да къалмады. Ол Баттай деген айтды да бир кере. Къарнашымдан туугъан былайда Сабетди. Анам, Сабетден ачха-ачхыкъ келтиргенле санга, деди да, джашым берди, дейди. Джашым, Сабет кимди бу сагъатда, дедим да, Топчукъну гитче джашыды, деб айтды. О, бери бир чакъыр, бир уппа этейим, дедим да, алай айтдым, дейди, харип. Кетди, кетди, деди, дейди. Ма алай барды да алай кёрюйле, не этесин? Къайсыны тили джетди, къайсына къыйынлыкъ келди. Атам немцалагъа ишлегенди, деди да. Немцалагъа ишлемеген эди. Партиецлеге ишлеген эди, харип. Аланы сакълагъан эди. Ол беш къарнашым да бирем, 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 бирем кетдиле. Аланы аналары да кетди. Ма мен да къалдым да кетдим былай. Эм гитчелери меним. Да, Аллах рахмат этсин кетгенлерине, не этериксе. Ну, былай, къалай айтайым, кеслерини джазыуларына кёре, заман келгеннге кёре кетгенле бир ишди. Ну, былай адамны уундан, тилини уундан кетген, ол ачы джарады, ол ёмюрде бителмейди. Аллай затлары болмагъан. Ну, атангы юсюнде дейме, аны. Аллах, Аллах. Кёрмесин деген бир адам чыкъгъанды да. Уллу къарнашым айтханды. Бир тиширыу этгенди. Тил. Тиширыу этгенди деб айтды, дейди. Аллах, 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 Аллах. Къара кюн келдик деб, битеу бары. Аны ишине зарланыб, джашауна зарланыб, болумуна, болумуна зарланыб, миллет алайды. Бюгюн-бюгече да зарлыкъ, зарлыкъды дунияны къурутурукъ, дунияны, кимни, къайсы миллетни да зарлыкъды. Адам джаратылдымы дуниягъа, адам зарлыкъ, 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 зарлыкъ барыб турады, барыб турады. Бары да, харип. Чиргинтиу эди, кече къалгъан келиб бизде къалады. Курорт Теберди, Сынты базаргъа джюрюйдю ал кюнюнде. Джаяу келийле да, кими арба, кими джаяу. Бары бизде къалыйла. Барына да къарыйыкъ, барын да ашырыйыкъ. Джарлы киши. Джумушакъ адам эди. Не этесин? Ма алай болду да, къалыб да кетди, къайда къалды эсе да. Бир кюн акъылыма алай тюшгенди. Ма былай къошха чыгъыб барабыз, мени да ат аллына миндириб, эки къатын да. Дауут тала деб барды, ма былай башында. Ол талада атны отлатайым десе, ол хайырсызлары кетиб къалмайла, ала да олтуралла, ол къатынла да. Экиси даулаша келелле да, бир-бирине чабалла. Сора бир къатынны тюбге салды бири. Сен да кёрюб? Ма атам да, мен да олтуруб турабыз. Тоба, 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 сора? Сора атам ёрге туруб да, къурурукъла, чейгиз къурурукъла деген айтыб, бери тартды да, ол тюбюндегин ёрге чыгъаргъанлай, кеси былай абыныб сыртындан тюшдю атам. Ол да бирин тюбге басды сора. Акъылыма къалай келеди. Кёз аллыма. Ана къатын этди болурму? Да, болур. Болур. Бери турдула. Туруб да бери айырды да. Не джетмейди, не джетесиз былай деб да, экисине урушду. Анам, анасы Бостанладан, атасы Элдедеденди. Бостанлары саулай Хызырны къатынларысыз, дейди, сора бири. Бири Бостанладан эди къатын. Аллах. Аман тил. Ол эсиме тюшюб, ол этген болур ансы, джангыз бир адам эрши кёрмей эди. Болад, болад, билемисе, ма адам, айтама да, адамны ууду ол, тилиди ол. Ма алай болуб да, кесини игилиги башына джау болуб да, къалыб да кетди. Энди Кавказгъа кёчюб келгенигизде не болумда эди юйюгюз? Кавказдан къайтыб келгенигизде, ой, Кавказгъа къайтыб келгенигизде, не болумда эди арбазыгъыз, юйюгюз? Юйюбюз джокъ эди бизни. Юйюбюзню чачыб, тегейлиле айтдыла, дейле. Бизни юйюбюз джангы ишлениб тургъанлай кетген эдик. Биз Сынтыдан келгенле да. Тюкенни ишлелле деб айтды, дейле. Къалайда? Бирликде. Эки тюкен барды. Ма алайда, ол Бирликде тюкенле. Сизни юйюгюзмю болгъанды алайда? Ма алай, бизни юйюбюз огъай, орамны аягъында эди анда. Аны орнуна биреу юй салыб турады. Къарнашларыма дауладым. Мен Тебердиге тюшген эдим мен. Бир юй салсагъыз алайгъа, юйюбюзню тюбюне дегенни айтыб. Къарнашларым бир джакъда къыйыргъа салдыла. Эки къарнашым да алайда къыйырдалла. Машалла. Юйюбюзню ойгъан эдиле, сау юйле да бар эдиле. А бизники оюлгъан эди. Да, къалай бир къыйынлыкъ сынагъан къарачай миллет. Кеслери да дыгалас, гюрдюн юйлеге тюшюп, экишер, экишер. Быланы семьяда бир къарнашым да бир юйге тюшюп, эки къарнашым бир юйге тюшюп, алай-алай юйле ишледиле, сора артдан. Мен а Тебердиге тюшген эдик да. Тебердиде быланы да юйлери джокъ, кюйюп, къабыргъасы туруп, бу эди юйюбюз дейле. Къарт аталары, Акъбайланы Чокуна апенди. Аны юйюне сау, анга тюшдюк да. Чокуна апенди сени къарт атангмыды? Къайын атамы. Къайын атангы атасы? Къайын атамы анасыны къарнашыды. Анда аны юйюнде турдукъ. Аны юйюнде турабыз да кесибиз. Юй ишлейбиз да. Юй ишлейик дейбиз. Атабыз къоймай. Тар дейди былайы, сабийле ёсюп. Атабыз деп кимге айтаса? Къайын атам. Тар дейди былайы. Сабийле эркин джерге, Пригородна джанына кетейик, дейди. Мен сюймейме кетерге, барыргъа. Къоймайды. Алат да кёчет да, къол башына элтет. Анда да 8 джыл турабыз да. Дагъыда биягъы Тебердиге къайтыргъа керек болабыз. Тебердиге келдик да. Ала бизден алгъа кетген элле, къартларыбыз. Аланы бир юйлерине тюшюп турабыз. Ийнек сауа тура эдим, бир киши келди, Акъбайланы Али деп. Мюзюр юйюн саталла, аны сиз алып къойсагъыз боллукъ эди, дейди. Атабыз бла Кегечден туугъан келеди. Сора инеклерими сауп бошалай, чабама да барама атасына. Али, юй сатхан хапарыгъыз бар, келсин, дейме. Сатдырмаз акъылым бар, дейди. Сатмай болмасала, сизге сатдырама, дейди. Сора биз экибиз сёлеше тургъанлай, анда Къазахстандан джангы келген бирле. Асхычны бир беригиз, юйню кёрейик деп келелле да, ханы этеди киши. Юй сатылмайды. Ким айтса, сатылады деп, дейди да. Ала да кетелле, сора бир чалкъыгъа кетеди бу. Аланы аталары. Ол да чалкъыда тургъанлай, кюз келеди киши. Алыгъыз сиз. Сатмай болмайбыз, дейле. Ишлерге кетелле, ишге, дейди да. Джашы. Сора айтдырама да, ол къошдан тюшеди. Бар, марджа. Атасы бла анасы эрик тюлле деймейле. Былагъа билдирме дейме. Ючтюклени Хасанны да ал да бар да, ачха бер да кел, юйню сатат дейди да. Барат да юйню сатат да. Юйню алсакъ, биз да къууанабыз да, сабийле да къууаналла да. Машаллах. Энди бир айт, баш иенги тукъуму къалай эди? Баш иенги тукъуму къалай эди? Къоркъмазладан. Къоркъмазладан, аты уа? Борис. Борис, Къоркъмазланы Борис. Борис бла ненча сабий ёсдюрдюгюз? Аякъ юсюне салдыгъыз, ненча сабий? Алты бар элле. Алты? Эм уллу, эм гитче экиси къоралла, джашла. Ай, Аллах рахмат этсин. Тёрт джаш бла эки къыз эдиле. Энди тёртюнг? Энди тёрт къыз бла эки джаш бардыла. Машаллах, машаллах. Тынч-эсенмиле? Да, туралла. Туудукъларынг къалайдыла, айтханынг этемиле? Этелле, этелле, туудукъларым, машаллах, туудукъларым, иги туудукъларым бардыла. Сабийле.